Hi guys, welcome back to my channel. Tunia hi kapa 60th birthday ahin na. Hiche hi tua hi 12 val ahitan, birthday wish kabol ding, aman le gift jong kapeh ding, jing le kimanchah navet diu ahi na. Sunday ni jing khu kapa birthday ahin, tua hi 12 lhing tan ka wish ding, le gift jong kapeh ding ahi na. Chule video hi achaina le vetpeh ding ahi. Jing a kimanchah na neocha cha kahin kap ding ahi na. Okay, guys. Hiche hi gift na. Mug. Mug ahin na. Hoi vang hoi poi hile. Ei lo na sa chu. Peh ding ahi na. Let's go. Pa. Ai, moi ta kapa hi. Okay. Hoi chu hilou hi vang ngailut jeh a kipe bou ahi che. Thupi poi. Wow. Mug ahi bou. Thanks a lot. Happy birthday. Nasatah a. Jan khat a kipe hi, okay. Okay. Hiche hi nahung hon be tai, guys. Simple khat ahi vang smart khat be bou. Angaicha du jeh a. Cha don na ding. Cha don na ding. Thank you. Cha don na ding mong mong ama dinga. Chia khon kijah ji le tai papa na. Simple smart le bou. Jing le birthday cake cutting ho jong um ding, aban chu le kit le tan te guys. Bon good night. Guys, tu chu tu chai tan. Jing khong ba le video ban chu ina vet kit diu ahi na. Next day le. Okay, tomorrow, see you tomorrow, guys. Happy, happy Mother's Day. Thank you. Mommy. Mommy. Kapu nang la, nang la. Nang la. Ai. Mother. Mama. You gave me life. Ai, kai, kai, naucha fel. And hold me tight. No, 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 pipi, pi. you pi, play pi, with pi, me, pi, man, make pi. Food for me. Not just today, on Mother's Day. Wow. But give a little loving every day. Ayan, ayan. You are my mom, the only one, and that is never gonna change. Pipi, happy Mother's Day. Let's go, let's go, let's go. Baru na sa muta wa di a jen. Guys, tua hi nu teni kho hi kati hon na, kapa birthday jong kati in, tua hi nu birthday a, kanu Mother's Day a dinga, kati ko. Okay. Bottle sa. Hello guys, bye. Amen. Next one, next one, next. Na ne ka na so ne. Pa dia best friend, pa Pau ni pa, na tau ni, man te family te. Ole. Ingailouva, kikhel kit lou, jingkah Pathen. Tuni, Kuki ni jingkah a pat in, achan gei, nangma umpi na kasah un. Ahi, Pathen koma chu ijakai um ahi. Pathen in pasal na jong an pe pe che che ding. Lelen ahin, apa hin, adang ma chu ni me che koma chu pha da ta ni. Pathen ha bel a na bel ho na ahi ya. Pathen in bol mo ani lo. Tua sang na tum ding te. Adi se na insung a ding a kinepi pen chu nang ni pa cha ni di hon ta. Di se ding. Tahpen pa na mo pu de na. Na mo pu song lo a vei si di a ha sa si. Nangni chunga alung dong dong se kita ven a ti ni. Hiche si a chu Pathen hi ha bel a na bel ho na. Tua sanga Pathen pha tu. Na hausat hon ngai a ni nangni pa ta na. Cheng cha ya. Tahsa a na hausat hon ding. Amasa pen a Pathen a na hausat hon ding, abana tahsa a na hausat hon ding ka dei hin. I bit hi imacha ka nei pon. Advice te imacha ka nei pon. Lhagao a na hausat hon ding. Tahsa a hausat na na thum hon ding. Ajeh chu hiam. Mo ko ding pen pa vei se hahsat gim thei ti a chu nangni pa cha chunga numei ho, numei te ho hi ta tong, nanao te ho hi ta lungdong jong se nangni ko na ti ngam ka hi. Cha hi, na pa na kuli na chu i ka chung pai na le i mu se na ko ama i ma to jong ta jong ya chu. Ke ha pe la na bel tu. Pen, tingap na pen, pe da na ki nei ti a ti. Tuni in, pon dang sil pe hon leng, pon dang a hom thang ding i jat pon lo mar pon khat na. Ko yu. Hi, kum 60 pha din na, ka kipapi hon na. Kan jai hon in jai ka sil pe hon ni. Ani hona, Pathen in phatthei boh hona. Pate, aman ni. Nidang in aman lam chu le sa. 60 hi, 70 nai, nai sa mal be si aman nai te da ba. Alung in ka gel in na. Nai ve la kum 70 ki ti le. Nai thi ma sai te da ba ti. Long le. Ko jong si ni pa Ezekiel a ko si. Mo na ke a hi ti. Ke ho hi. Kum 60 hihen lang 70 jou Pathen mina maicham la ka bol hi. Pa ta ka hin. Ama insung mite chu. Pa ngaisang nau le. Ham. Choi hoi ding i tiu na. Ha. Ala. Choi hoi nau ahin. Ama insung mite hi nang. Pa mi tam te video ko. Ai ta ko. Mistri ana hi kin en ken ama ka jui pai pai ana. To mistri kai pai pai. To ni chan en ama ei hin la. Ora yo ama ja la kai. No long ka he na. Chu. De ong lo. Te lo ka hin ama ja la kai. Ama nung ka jui ko. Hoi lai chan yo. Ale, kong ki jui jui hon la ama yong. Kum ja tham chu ho bu vice chairman nong tu. Ama nung nung ke ka chun chi. Ka nung nung na chu ti. Ka nung nung na chu. Bun lo chu lo ka chu ti. Agum lai chu lo ka chu ti. Su ka chu. Te ta. Ni chan hin. Ama dong ei ngai bun ken ngai bun. Ka tho le ka chi ka lut le ka ki pon. Thil khat ka he la ka ki pon na sa ka na chu. Ko bu ama ka ke ni. Ni ve. Ka ji ka ta den hen sa ka ke ni. Ka ke. Chi. Cha te ho na he diu. E te ba ai ka pa to ka pu to ka u to. E ta ba ai ki he tu ai la ki ngai lu. Ama hi ka pa loi pa ka pu loi pa hi. Nei ti diu hi o. Ai pi jong le tu ni hen bol ti dang ki nei pon. Ai lum na za la. E ta ba ai ko khom ba mi hi za le chi khom hi. Pathen min loupi choi sangna ding ahin, amaho changa jong atong khom lou jiuva, eiho i ga pu khom a kipa khom ding, thanom khom ding hi nau chu ahin, tampi kei jong ka seitan, u thum in jong tampi a seitan kei jong, ka loipa hina jal hin, I dang jong se ka seinom hin, ken jingkah le a me diu chu kibana jal a kum 60 lopna hin, me na pha tang ka ten tu in chu kigin lou jin na. Ha, ti vang ka bol te ni ka ti. Ti te ham. Ni le ni lou ji, pui kipana jal a ji in. Te jong kum 55 ka hi che. 55 le lha 6 ka hi na hi. Ni, chi ji hin. Pathen in hichan hin, hin hoi eipe. Hiche, ama jong kum thah a, Pathen mapuina chan a, kum 61 jong nom tah a mu pe ve ding hin. Pathen in mapui jing tahen, damtheina pe tahen, ka kipah e. Kipa um le jing e, Pathen loupina chang hen. Masapen a ka seinom ahin. Tuni nikho hi, jan lha khat ve ni lang choi tan. Ka monu koma ka birthday man ding ka ti le. Te se pi pi ei din na. Anu koma ka sei le. Birthday ho hi ti sin mo pi ke lon le. Kei chu ka lha se thim manin. Kum 60 ka phat na ding hong ka ti pon na. Kei chun ning kum a pat na chu, kum 60 chan lom lom Pathen in ei pui ding a. Ei pui lhung ta, kipa na mai cham be sima. Ipi ham bol jo va hi le. An kong sim dam tu pi ta ma dam ti ho jong ka gel in. Keima ki gel in en da. Ai cho chu kibol bu a ban a ban um che che ding. Ka ti lo na chu i nei le len, i nei lam hin ta le khong ding ahi je chun. Ipi jong le jan lha chun, Minlun in ahi hi e. Mukbang bol jeng hi chun mukbang ding jong hi ti chun. Ana order tong ta jan lha phat na chu. Baro phat to kitu chun a ka man ka thung ei tan. Keiho pa cha chun. Tute ni to Minlun to ka neh uva. Jong chu mukbang a hung pot mai thei in tin. Ti chu record khat ahi in. Tuna jong hi. Mai cham be sa tau lo chu tu pi pen ka ti le. Bol ai hi le. Lim hoi ta, kap ding hoi ta na kisem ding ti le. Hi mo se so kang kisem, a lo thei kisem, ha ka san. Tabang kipan ho hi. A kiman kha po po la ma vang ka ko te te ka lungthim a. Ka gel khat tunin. Birthday 60 a lhin tu kilhon in ama jong. Mai cham sem thei ding um le ka kipah le. Jing ama jal in jong Pathen ka thangvah na hi. Jong le. Loipa jong. Tuna chu phone ding. An hung ne, an be ding ne pin, hung na chu ti lo, nang nei ko pa, ka hung ne ta lo ding ka ti go na hi le. Nu te ni hi ja chu se le phala mi ji cha to ka ti le phone ngam lo in ka um kit in. Sa le lhanga, tu Muldung langa ho ni hi vin, ting le, Rajang phai langa hin. A gam la si, ting le sung gel a ni te hi in. Birthday kipana to nu te ni kipana a gom a heta. Me ding ka ban thot thot a gala ko na chu. Birthday le nu te ni ko kigom a na ne diu ta chu ne ka ban thot thot a ta en. Kipa um le jeng in tabang hin khu din mun ei pe Pathen ahin. Pathen chu loupina vel vel in Pathen thangvahna kan pe in. Tu la phat hin. Birthday mai cham tau pe ne. A tu pi pen hi ti ka gel in ja chu. Upa Khuptang, kitim po te na phat ho hung kila ahin, tampi jong sei pong ka ting, hitabang phat i mu ho hi. Oi, ipi ham tang kai la, ngaito a hin khu, i hai na hu a bi ja hi le, hin khu kichai jing ahi bang, i ga ngaito teng le, dip dam bang, um thi ding bang, ga ngaito le, koi pa ham khan in thi ding ka kicha mong mong kei vang ka tat thei he ti dan le. Pa thu sei te te ngai te a chu ka gel a ka bol ahi in. Adang dang na vang chu kibol kit ta pon tin vang phan ai dam a som chu ki ho ong ki lhin na vang kibol mai thei nan tin. Ka pi na pa na ka birthday ka man kha lo lai tu na he ka man pa na som gup a lhin na hin. Ning kum chu nei le birthday hi tin fast food na ei pu ju vin fast food na, thil ei ne pi birthday jal in ji chu ahi in. Kipa um le jing e. Pathen ka thangvah in, tuna hung kalsong ho jouse, gel ho ta, genthei ta ho jouse jong, nao chung cheh uva kipa thu kahin phong, Pathen in phatthei naboh cheh tauhen. Ajo tengle, pa ho minister pa kichai tengle, kahin neipen a bol thei teng kibol in tin le, chuchu ama kin tan tin, kasei thei chan chu tan tin, nangho jong kipa in Pathen in phatthei naboh tauhen. Kipa e. Keiho inko jong kakipapi mama jeng uvin. Thu chu birthday dingin kimahet le, memento jong kisempeh le, kilom ding ahi in. Ai, imacha phat chan a kibol thei tapon, kei jong jan lhah a kahung lhon, ama birthday hung dal kabang jengin. Ajan jan a kahung suh jeng ti ding ham nilhah lang kahung suh ahi in. Phat kahung lap chan in, a birthday jong chu kana mahet pon hijongle, tuni in ama in phone le uvin hiti kha ti, nani adiu nehkhomna kibolpeh nom jongle in in adai poi in atin, asa in chohpeh uvin, keiho jong kakipah mama jengin, keiho joh chun thupi tah khat kabolpeh joh diu ahi in, chujong chu kabolpeh man tapon, jongle kingaithem un tin, kangailu ve ti vetsah in, kei toh Bebem in jong thupi jong ahipon hijongle, athupi pen ahi jengin, eiho customer dinga pon khat kahin silpeh hon ding ahi in, adang dang ho te ho jong, ngailutna anei jing theina ding le, Pathen in phatthei aboh jingna dingin, pon chu Bebem in asilpeh in tin, maban a jong Pathen in kum 70 chan ho jong aman toh kah a che in, damna hin pe jing in tin, phatthei hin boh jing hen ti ta chun kavailhahna nom ahi e. Kakipah e, chan chu kipah e. Kipa um e, ipi hijongle Pathen in hitobang phat pha, phat hoi, hinkho damna mantam tah eipeh jal uvin, ibonchauva laiya U Khai birthday mang thei dinga Pathen in ibonchauva damna eipeh jal uvin, amasatah in Pathen thangvahna ipeuvin e. Tuni nikho hi lai insunga dinga hi iga ngaito ahile, suhmil hoi hilou ahi. In neipa dinga a birthday kum 60 alhin na hi na. Teng chule tuni nikho hi nute nikho jong hi kit ahin. Hithei nai le, sil le bong jong atha thei hi la hi na. Ahinla ipi hijongle, in neipan ahin sei banga chu, tuni iga kisukhom u hi athupi pen tah chu Pathen in kum 60 chan ahin puiya, maicham khat kipana jal a mang u hite ati chu athupi pen ahi na. Ipi hijongle Bible chang ho kahin sim masangin, jouvin U Khai in ahin sei tan, ama kum 60 alhing tan, kei hi kum 40 le kum 7, 13 lang tah hung hin dek a kikhe uvin. Hijongle houbung khat a ana kiloikhom in, aman ahin sei banga chun mission department a hin aki um in. Atop akingam sung jeh ham, abang le kisol le jeh. Ipate lengthim ahi vanga chu. Kisol le jeh a, loi khat dan a khu kihou jing ahin na. Hiche chu tohkhomna, houbung lamkai a tohkhomna jal jong hi in tin, akihung kivop vop ma ahile kinelna jong hi in tin. Ipi hijongle kakipana tah khat chu U Khai hi houbung lamkai masa loi jong khat ana hi in. Kei hi chapang cha in houbung lama hung kipe in, anung hi kahin jui to, kahin jui to in ahile. Houbung sunga tuhin houbung secretary dinmun ho jong kahin toh vanga hi, kalungkhamna, ahilouleh kalungdonna ho hi, midang jong dong be louva hi U Khai hi kana doh ji ahi. Ajeh chu aman experience jong ahauvin, teng chule ngaidan jong kitup tah a eihil thei khat ahi jeh chun, kalungkhamna, kalungdonna te ho jong kana dong jin ahile aman, oh, hicho chu hitin bol le chun hiti hin tin advice phaten eina bolpeh ji thei in na. Hicho hi kaga ngaito in ahile, ama chungin jong ken jong achom beh in kipah thu kahin sei hi in tin. Tuni kum 60 alhinna ahin man hi kipahpi um lheh jengin, jouvin inuvin ahin sei tan. U Khai hi kei nahet dan a hi, midam thei mong mong, na jong hekha lou a hi kahet ahi. Iti ho jong hi, mihem in lou le ai ham inei a, idam hi thil chom ahin. Pathen a kona, Pathen in apeh mihem khat damna kiti hi mantam ahi. Sana dangka a jong choh jou lou ahi. Hitobanga chu tuni a birthday neipa jong hi Pathen in phattheibohna jat chom beh damtheina apeh in kamu in ahile. Tunin ipi hijongle Pathen in damtheina hiselna apeh jal a chu insung jong avetkol jou ahi, ti mai ing katin na. Neh le chah holna lam hitai lang ipi hijongle hitia chu Pathen in damna ati ho apeh ahi ti hi. Kaga mun aman jong asei banga chu birthday dang ho hi kum ijat jat na ham gamang lele lou, tukum kum 60 alhinna hi gelkhoh tah in aman hi ken jong kakipahpi lheh jengin na. Mihem in kum 60, kimkhat in dammona le hi, ahilou le ipi ham hatlou tah puma mu jong um in tin. Kimkhat mu jou lou jong um ding ahi. Hijongle tunin U Khai in kum 60 alhinna ti ho hi, ama jong dam a, cha le nao keuseh ahilouva, tu jong, numei khat le pasal khat mu thei a, Pathen in damna apeh te jal in, avel in Pathen koma kipah thu isei kit u hihen lang na. Bible chang kahin sim nom hile, Bible chang kilah tah Psalm 23-na, chapang hon jong ibaihat u khat hihen lang hijongle tuni hin kaga sim lang nom in ahi. Psalm number 23, chang 1-na. Pakai chu kelngoi china eichingpa ahin, keima lhasam ponge. Aman hamhing dum lah lah a kelngoi kolin eikolsah jin, kiling louhel a tuiveina pang dunga eipui le. Hin chop kaning katin. Chang 4-na hin, keiman thina phaicham lim jotpa jongleng thilse kaging tapoi. Ajeh chu nangman neilhonpin, natenggol le namoljol chun neihui jingin, neilhamon nai. Aban hin simsuh chang 6-na chun, thon louhel a phatna le hepinan kahinkho lhumkeija eijui jing ding ahi. Chule kei jong tonsot tonsot geiya Pakai insunga kachen jing ding ahi. Pathen in athu isimnau ibonchauvin phattheiboh peh u hen lang. Hiche Bible chang hi chang kilah tah ahi vangin tunin iga ngaito in ahile, mihem in, adeh in tuni birthday neipa kum 60 chan Pathen in ahin lhonpi hi koin ahin chin ham? Na, tunin hiche isimnauva Pakai chun kelngoi china ahin ching ahi. Tunin eihon kelngoi iching pouve. Kelngoi hiche David te ho phat laiya chu min kelngoi ana chin uva, atenggol le amoljol a chu kelngoi ho chu tia ahol le uva, kokhuh a lhading ho jong chu atenggol a chu tia chu ajep doh uva, ahol doh u ahi na. Hamhing dum lah lah a chu avah jiuva, akolsah jiuva, ana nehsah jiu ahi. Tunin ihinkho hi iga ngaito in ahile, Pathen in kelngoi chinin eiching lou hen lang hile, tunin koima hi adam ding kium lou ding ahi. Lampia iche pet in jong, koi ham khat, jukham khat ham in gari ahin tol na chun, eihin bokha ta hen lang hile, isei ding bei hel jeng ding ahi. Ijat leu jongle, ikeng ham khat bong ding, ikhut ham khat bong ding, aphatchomna umlou ding ahi. Ahinla Pakaiyin, tunia birthday pa keuseh hilouva, ibonchauva, Pathen in kelngoi china eiching. Hitobanga chun, aman hamhing dum lah lah. Hamhing iti hi kelngoi hon hamhing ho chu aneh uva, thahatna a oivana anei u ahin. Tunin, hiche insung jong hi Pathen in alhonpi in, kelngoi chin in aching in, neh le chah jong ninglhingset in ape in, thagum tah in sum lo hihen lang hijongle, tuni phat na hin U Khai hi angailu ding, alungse ding mi atam in na. Ahilou ahile adeisah ding mi atam in. Hiti chun lhase a lo ham, income ham nei hihen lang hijongle, tuni a hitobanga insung ahin vetkolna jouse ho hi Pathen in apuihoi a, laiya isimnauva hamhing dum lah lah a kelngoi kol in neikolsah jin kiling louhel a, tuiveina pang dunga eipui le ati banga hi, tuni a Pathen puihoina jal ahi ti imu uvin ahi. Achang 6 isimnauva chun, thon louhel a phatna le hepinan kahinkho lhumkeijin eijui jing hen. Na, teng chule ken jong tonsot tonsot a Pakai insunga kachen jing ding ahi, ti chu ikideisah pipen tah u hi. Pathen in kum hichan eipui tauva, Pathen in tuni a kikhom khom ho hi kimkhat chu kum 10 jong um ti, 20, 30, 40 ium diu ahi. Hijongle tuni a ibonchauva birthday pa keuseh ahilouva, chapang cha hijong leu hen, Pathen in hichan eipui tauva ahile, tuni a hi Pakai insunga chu ichen uva ahile, Pathen in tunin nang jong, kei jong, birthday neipa jong, kum tamtah eihinsah thei nalai diu. Kum tamtah eipeh be nalai ding ahi ti hi tuni a ikideisah nau le ikitilkhou nau hi intin, Pathen thu isim u hi Pathen in athah beh in kei aseitu them hih jongleng, ibonchauva, phatthei abohsah hen lang hijongle, adeh tah in tuni birthday neipa U Khai a dingin Pathen in athu hi phattheiboh peh u hen lang. Mabana kum ijat ham, kum tamtah te ho jong hinga damna te ho, hiselna te ho neiya, insunga avetkol ding, achate, atute ho, ipi ham, ninglhing tah a vetkol jou dingin, Pathen phattheibohna, Pathen kaihoina te ho chun umpi hen ti chu kadeisahna kahin lhan hi intin, Pathen thu isimnau, Pathen in ibonchauva din phattheiboh peh u hen lang na. Pathen koma taona iman ding u ahin, ibon chauva imit sing hiti uvin na. Eingailu uva, vana um hatchungnung hingjing o ka Pau Pathen, tuni hi Pakai kimkhat a din lungdon lungkhamna nikho phat hihen lang hijongle Pakai, hiche insung Pakai nangin naumpi e ti kichen tah in kamu uvin ahile, he Pa, tuni nikho hi pen champha kum 60 lhinna birthday te ho mang thei a, hiche insung neipuihoi uva neikoi jal un, Pakai, amasa tah in nakoma kipa thu seina min theng kathangvah uve. Amen. Pakai Pathen, tuni hin o hiche insunga in neipu ukhai jong hi, Pakai, nangin tuisih a kona nangin nahin sem a, tuni kum 60 alhinna te ho hi Pakai, tunin kangaito uvin, hiche kum 60 lampi ahin jotna sunga hin, o, aman jong seihen lang hile, lhasetna thei, kana thei, lunghanna thei tamtah jong nei intin, ahilouleh ama mimal a, a insunga kipana tamtah sei ding jong um inte Pakai. Hijongle tuni phat na hin, o, kangaito uvin Pakai, mihem hi keimaho hatna hilouvin, ahilouleh keimaho thilbol theina hilouvin, tuni a Pakai nangin kum hichan nahin pui hi Pakai nang jal ahi, nang apuitu nahi ti kichen tah in kamu uvin ahile, Pakai nakoma kipa thu kasei uvin ahi. Amen. Pakai, insung mite ho jouse jong nangin umpi le veng jing in tin nahenga katao in ahi. Amen. Ikima tuni hin Pakai, birthday neipa ukhai jong hi, houbung lama mission chairman ahin ahi. Hijeh chun Pakai, tuni in aman jong, o, mabana thahatna te neiya, damna te neiya, kalse bena te ho jong anei jom jing theina dingin tuni hin abeh tah mai in nahenga kataopeh kit nalai jin ahi. O Pakai, neipuihoina te ho jal a namin theng kathangvah uve. Mihem te ho hi keimaho kiloupi sahna ding hilouva, tuni a namin a kipana jal a, ahilouleh birthday jal a maicham kasem te ho, nangma lunglhaina maicham hihen lang, nangin phattheina bohna maicham hidin, nakhut nahin lhanin, hitiho jouse chu eihuhhingpu, ka Pakai deitah mai Jesu Christa minin kahung taovin ahi. Amen. Kipa um lheh jenge. A conduct pa danin, pol ding ding kichai tin phat chaina le chadon taona hi conduct pan kigon tan tin. Ipi jongle program ho kituh tah in chaisa jouvin Pathen thangvahna peuvin, ken neipen, kanu vin, minister pa maicham ho le thilpehna pon khat thilpeh kating chu. Jou tah le, cake cut diu, cake neh diu. Hethei tui toh. Neh thei jong. Ningchan agong in chong sui don diu, neh diu hen tin. Che anu nin pedoh le phan ti. Ningchan anu tun silpeh hon o. Pi thua lo hoi ten silpeh ngen ngen lo o. Bol hoi na. Phat lam sai. A kalal hi, Haokip kalal mong mong kipen Haokip hi ja katia. Ka hen hen a ji kan pi. Kei jong hi half Haokip. Kon da pan te, pa te te naman. An kon dan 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 te, oh. Happy long life to you. May the good Lord bless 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 you. Muli tong opa. Nang du ham mo? Anu, anu. Happy, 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 happy. Ajo phat na neh ding chu. Minister pa neh sah lou. Oi, tan kap mano. Ale, ale. Ale, ja tu. Ale tu pa ni ne, ja tu le lou le. Pai, pai. Hung kitop don lang. Ale birthday ni pa ko ni sa de ta. Acha, acha. Ale na len ne so ma. Tunu kihei mel di cha ni. Khat. Tulai gil khat um lai he o. Eh, mo son di nu hi. Eh, le. Ane pen pan sim pi he birthday cake tu kasi ka ke. Khat hi min lun khat koi ham mo. Eh. Sal pen. Eh, tina. Eh, ani pen. Khat nu pen, eh. Nu pen ya da ni he. Ya ka ki sa le. Wa sai ta na. Na te chun sian an chun na. Ka na tau na le. Sa don tau na tau. Ei man tu do, ka ni tu ni man. Ka tu ka na to. Oi pa uve Pakai, tuni damsel a, ka naopa Khakhai kum 60 chan na vena na china a birthday ho program ho chai thei dinga nei koi ta jeh in nei kipa thu ka sei in ahi. Pakai, damtheina le hinkho sotna nangma na khut a um ho te tol lo hela ka taonau eingaipeh a eisanpeh diuvin ka tao kit in ahi. Tua abana neh thei ho hita hen lang ijakai ka kimanchah na diu jouse a, atop chana neima pui uva, ka Lhagao Thenga khat cha eiumpi diuvin, eihuhhing uva Pakai Jesu Christa minin ka tao in ahi. Kung hai, kung bat dia thi ti ho ma ka pa ne. Sung jila ka nai ke nga kan da ne. Ke nga kung dal thoi ha ma na sa pa. Sa dum ta ku na. Chai ta. Chai ta. Te, ti lom lom ma cha. Chi, chi. Ima hi, chi la hi khai. Kai ni a de he. Secret. Yo. Ani a. Lam sin a ho na chang a chang lo ti pha na le na ni. This is business. Bye bye. Hung go dia, upai am lo bang tao. Bye.